او جے ککڑ ہے سن نانگے گاٹے والے، آہو۔ جس سن آیا، آہو۔ او وی دیکھ لینے۔ نہیں ہونا۔ نہ، نہ، اتھے رکھو ہے۔ نہ، جے تساں آخنے تے میں لئی دسرے کیا کرسو، پھر ملو نہ دسن کے۔ بچو، یہ سیٹ مار۔ باہر نکل، سونا نکلنے۔ میں نکلن گیا۔ لگا جا گھر۔ باہر نکلو، باہر۔ گھر لگا جا۔ نہ، گھر لگا جا۔ راشد شبیر۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، سو تک یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت پھر حاضر ہاں جی اک نئی ویڈیو کنی تے۔ اس ویلے جو میں موجود ہاں جی، او موجود ہاں اپنے گرائیں وچ۔ اے ساں تکو جی ساڑے گرائیں نی بن، تے بنی جا پانی ہے جی، اس ویلے آلموسٹ ہی فل ہویا وا، کیونکہ پچھلے دناں ہوئی سی بارش، تے بارشاں صبح ساں تکو نا پانی جا کھلتا ہونا جی، او سٹل صحیح کھلتا ہویا۔ تے باقی اج جا موسم ہے جی، او اج تھوڑا دھندلا ہے، ساں تکنے ہوسو ہے جھڑ پئے ہوئے، تے منہ جا دسی رہیا نا جی، اس پر وی کوئی اج چمک کونی ہے، چمک جیہڑی ہے جی، او تھوڑی ہے، کیونکہ پئے ہوئے جی جھڑ، جھڑ جیہڑے پئے ہوئے نا جی، او ساں تکنے ہوسو ادھر تھوڑے پئے ہوئے۔ اس سائیڈ جیہڑا ہے جی، او تھوڑے زیادہ پئے۔ پھر منہ کتھوں نظر آسی ہے، او اسے ویلے نظر آسی ہے جسے سورج ہوسی ہے۔ باقی ساڑے گرائیں نا ساں ویو تکو جی، او ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے، کیونکہ گھر جیہڑے ہیں جی، او سارے اونچائی پر، تے اساں جیہڑے کھلتے ہیں جی، او نیچے کھلتے ہیں۔ تے گراں کہڑا ہے جی اپنا؟ خیری بالا، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اسے روڈا لنگو نا، تے میں نا جیہڑا بندہ لنگو نا جی، او ایہا کرنا جانا، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ کیا ہی بات ہے جی، خیری آلیاں نی۔ او جی کھلتا ساڑا لاڈلا، او وی کلا، کسے نال نہیں کھلنا۔ کیونکہ اسی سنگ وغیرہ پسند کونی ہے، اے کلا رہنا پسند کرنا۔ ہن اساں موٹر سائیکل پر اساں بیساں تے جدھر جانا نا جی، اساں اس در جاساں۔ تو فائنل اس ویلے میں پجی آیا جی تروٹے۔ ماشاءاللہ تروٹے آلیاں نے گھر، کوٹھیاں، بنگلے، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ میں کیا ہی بات ہے، باقی ساڑے پاپا ہور گئے جی رکشے پر۔ تے پہاڑی اساں تکنے ہوسو، اساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے جی، اتھے نی جامع مسجد۔ اور اس نے نال اساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے جی، تروٹا بازار۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ بازار جو ہے جی، او سارا ہی کلوز ہے۔ اے ہن اس گئے نے، منہ بنائی تے گئے۔ باقی اساں اتھا دکھنے سو دکاناں جیہڑیاں جو آلموسٹ ساریاں ہی بند ہیں، کیونکہ عوام جیہڑی ہے جو ساری گھر چلی گئی ہے۔ دوستو، فائنلی اس ویلے اساں پہنچی آئے جی بٹھروئی۔ دانیال بھائی ہوراں نے گھر، موٹر سائیکل اساں جا کھلایا نا جی، او دا پار کھلایا۔ تے اتھے اساں کی اک خاص چیز نظر آئی ہے، خاص چیز نظر آئی ہے، میں اساں کی او دسی جلاں، او نہ دسی نا، پھر ویڈیو جیہڑی ہے جی، او نامکمل ہے۔ سب سے پہلے اساں ویو چیک کرو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے۔ ادھر سارا اساں کی سبزہ وغیرہ نظر آئی رہیا ہے، ادھر اگے تکو ہے تے ادھر اساں کی سچانی نا گراں تے باقی پوٹھہ، سیاکھ وغیرہ نظر اچھنا ہوسی ہے، اور ککراں نے نیچے ہی اساں کی منگلا ڈیم نا ویو وی نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ تے اے ویو تکیا سی نا، تے میں ہے تساں کی چلو دساں، سورج نکلتا ہونا سی نا، تے اے ویو جیہڑا ہونا سی نا، ماشاءاللہ زیادہ خوبصورت ہے۔ چلو پھر وی جیہڑا ہے جی، او کافی خوبصورت ہے، جھڑاں وچ وی۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت پھلاں نے بوٹے، اے جیہڑے پھلاں نے بوٹے جمے نے جی اتھے، اے ماشاءاللہ آپوں ہی جمے نے، انہاں کی کسے اتھے راہیا نہیں۔ کیونکہ اساں نال تکنے سو ہیل وغیرہ اساں کی نظر آئی رہیا سی۔ جتھا ہیل وغیرہ ہویا نا، تاں اتھا ہی اجے بوٹے کافی ہوئی جانے۔ تاں باقی سبھاں سوں مین جیہڑی گل سی نا جی، او اے سی ہے کہ اتھا میں کیاں آیا ہاں، اس جگہ خاص کر تے۔ او پار اساں تکنے سو ہے، اساں کی ویو نظر آئی رہیا سی، ماشاءاللہ ڈڈیال سٹی نا بہت ہی خوبصورت ویو ہے جی۔ اے اساں تکو جی، اک اک چیز اساں کی اتھا نظر ایسی ہے، میں کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے۔ اک اک گھر، اک اک دکان، اک اک گلی اساں کی اتھا نظر آئی رہی سی۔ اے ماشاءاللہ اساں تکو ہے۔ اتھا تساں کی میں تروٹے نی مسجد، بٹھروئی نی مسجد، او وی نظر ایسی ہے، تاں سارا کچھ نظر ایسی ہے جی۔ کیونکہ اے جیہڑی جگہ ہے نا جی، او اچی ہے، تاں او جیہڑا ڈڈیال ہے نا جی، او مندر ہے، تے نیچوں جانا پیا نے کس، او کس جا جانا جی، اے تے ہن گزری تے جانا ہے۔ تروٹا بن تساں تکی ہوسی نا، اے جی تے کس اتھا لگنا ہے۔ دانیال بھائی اور فیصل بھائی، اے آئی گئے جی ڈڈیال سوں شاپنگ کری تے، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ ساڑے پاپے برتھ ڈے ہے تے ایسا کوئی گفٹ شفٹ نہ رہے۔ برتھ ڈے ہے۔ اے تو ہوئی نہیں سکنا نا۔ اللہ خیر ہی کرے، اچھا ہو گیا نے۔ اے گفٹ۔ اوئے جناب، صاحب۔ تھوڑا سی۔ اے جیہڑے اتھا آئے سن انہاں واسطے؟ جی؟ اے جیہڑے اتھا آئے سن وش کرنے اساں کی۔ جی۔ انہاں کی دیسو۔ انہاں تک انہاں۔ اچھا، مہاڑے سا کیا آندا نے؟ اے۔ سدھارو۔ ماں زبردست ہے۔ ہیپی برتھ ڈے دانیال خالد۔ ہاں۔ ماشاءاللہ۔ وشنگ یو اے ویری۔ یوٹیوب نی طرفوں سپیشل آیا جی، کیا کرنے ہو؟ یوٹیوب نی طرفوں آیا۔ تکو نا لوگو شوگو پیا ہوا پر ہاں۔ بڑا۔ میں نا کیا ہی بات ہے۔ چھائی گئے ہو سا۔ چھائی۔ میں نا تساں ٹیچر سی ہور اساں کی تساں ہی اگا کیتا نا۔ آپو بھاویں پیچھے ہوئی گئے ہو، سارا کچھ کیتا نا، لیکن اساں کی بہوں اگا کری چھوڑیا نے سارے۔ تساں ایہہ کوشش کیتی جیہڑے شگرد دے اگے اگے لگے جان، بہوں زیادہ۔ اگے لگے جان۔ ہاں۔ تساں پیچھے چھوڑی جان۔ ہاں۔ کلا۔ ہور سناؤ۔ سناؤ۔ ہور سناؤ۔ چھوڑساں۔ اساں ہر ٹائم سن، سب توں پہلے میں وائس انہاں کی کیتی ہے۔ ٹھیک ہے۔ نہ، نہ، کیونکہ میں وائس نہیں ہے، کال۔ کال کہ وائس کیتی ہے، ہن میکی ذہن اچ نہیں رہیا، لیکن سب توں پہلے انہاں کیتی، ہوراں کی وائساں کیتیاں نے، کال کیتی ہے، ہن ہی نہ کیتا ہے۔ ماشاءاللہ۔ آسان تو گیٹ ہی ہے، راجہ صاحب، پہلے گیٹ ہی ہے۔ باقی ہور سناؤ، کتنے سالاں نے ہوئی گئے اج؟ جی؟ کتنے سالاں نے ہوئی گئے اج؟ ہن چالیس جلسہ نا سال۔ پہلے اک، میں نا اے سرپرائز ہے۔ اج میں اک سو اے اک ہور سرپرائز آیا۔ اچھا۔ میں اوکے۔ بکری سوئی ہے، اس بکرا دتا، او وی کالا۔ میں اگلے سال تہاڑی برتھ ڈے کٹھے ہوں۔ آئے۔ واہ جی واہ۔ ہاں، انہاں کی اتھے رہن دیو تے بکری تے بکری نا بچہ کنی جلنے آ۔ او اساں کی دئی رہو ہے۔ اگلے سال برتھ ڈے۔ افطاری تساں رکھو، کیک شیک تساں رکھو۔ اے گفٹ تساں کولے رکھو، اساں ہی نہیں چاہیے۔ بس بکری اساں ہی دئی رہو۔ بکری دیسو؟ جی؟ گڈی نا بندوبست کرنا، رکشے نا۔ پہلے جلو اٹھی، افطاری ہوئی جیسی نہیں تھا، پہلے جلنے آں۔ ہور کوئی آیا یا اساں ہی آں حالی؟ ون اینڈ اونلی۔ اے فیصل صاحب، کیا کنچو سمجھ کنچو؟ نہ، گھر ہور کوئی آیا یا اساں ہی آں حالی؟ ہاں، کیا کرنے ہو؟ ساری عوام آئی ہوئی ہے۔ ساری، میں نا سب توں بڑی ہستی کہڑی ہے؟ چاچا جہانگیر۔ ہاں، تے پھر چاچے نال ہی بڑے چاچا وی آیا ہوا۔ گیٹوں دا اندر انٹری ہوئی گئی ہے جی۔ اساں تک دانی بھائی ہوراں رکشا، رکشا جا انہاں اج کھلایا نا، او اج گھر ہی کھلایا، پتہ لگنا کدھر گئے کونی، تے باقی رکشے نے پر ساں تکنے ہوسو ہے۔ فیمس یوٹیوبر جیہڑے ڈڈیال آلے جی، انہاں ساریاں نی اتھے فوٹو لگی ہوئی ہے، کوئی بندہ اتھے رہیا نہیں ہے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ انہاں کھٹاں نہیں لبھنیاں، اے صوفیاں لیٹے ہوئے، ماشاءاللہ۔ لتاں لت رکھی تے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ ہور سناؤ؟ کدھر ہونے ہو کڑے؟ بس اے دانی اے دعوت پکائی سی۔ دانی پکائی سی؟ جتھا دعوت پکائے تے اساں اتھا حاضر ہوساں۔ اساں دانی کولے ہونا، اس کو کیسے کھلتے ہو؟ او اے سنگی ہے نا، اے پرانا سنگی ہے نا۔ اے پرانا ہوئی گیا ابو۔ اے بہوں پرانا ہوئی گیا، چھٹی دتی اس نے، اتنا بہوں رس دتا ہوا اس ویلے۔ میں تے اگلے سال پھر تیار کرساں۔ بھائی رنگ چنگا کڈھیا نا۔ رنگ کڈھیا، جے کہ اے کھانا گھر۔ بل دا دیڑی کھانا۔ بل کھانا پیا نا۔ تاں السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ صحت ٹھیک ہے ہن؟ جی، اللہ شکر، طبیعت بہتری کافی۔ کیا بنا ڈاکٹر؟ ڈاکٹر، ہاں، سارا مہینے بعد چیک کراسی، پتہ لگسی۔ اچھا، مہینہ؟ ڈاکٹر تو مہینہ نہیں آخیا سی، مگر اساں آخیا مہینہ ریسٹ کر، یخنیاں جے دو چار گھٹ نے جے پیتیاں سو گھٹ نے۔ ماہل ہی نہیں پیتیاں صحیح۔ نہیں صحیح۔ روزے وی رکھنے ہوئے؟ ہاں، انشاءاللہ۔ ماشاءاللہ۔ سرگی ایک گلاس پینے، ایک شامی پینے، کھاتا پورا ہے۔ کس طرح؟ یخنی نے۔ یخنی نا، میں سمجھیا لسی نا۔ نہ، نہ، یخنی، یخنی۔ لسی ٹھڈی ہونی اے، او پتہ نہیں پھر زخم نہیں مولنا۔ انہاں نے مولی چھڑے۔ گل سنو ماڑی، چاچے نے پنج ککڑ بھیجے سے، نکے نکے پٹھے۔ ادھا ادھا کلو۔ یہ گل ہے چاچا۔ ادھا ادھا کلو لے جے، اس بایا تے میں آمین کرنا ہے۔ او جے ککڑ ایسے نانگے گاٹے آلے۔ آہو۔ جس سونے آ، او وی دیکھ لینے۔ اے ماڑا ہے ننگا گاٹا۔ کالر لگا ہونے جی، تکی سکنے نہیں، تکی سکنے۔ منہ ہی دسنا، گردن تے کوئی دسنی؟ تو لائی ہے، میں لائی لینا۔ نہ، نہ، اتھے ہی رکھو ہے۔ نہ، جے تساں آخنے تے میں لائی دسنے ہونا۔ کیا کرسو، پھر ملو نہ دسن گے۔ بچو، یہ سیٹ مار۔ چلو، بہو، بہو۔ ہن بلب لگا نا، تکو بلب۔ ہاں، ہن دسیا، ہن میں نا پوری عوام ہی دسیا۔ او پہلوان تو ہو سی یار۔ ادھر جاؤ، ادھر۔ ملنا نہیں، کدھر ہے؟ اٹھی ملا تاں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اور صحت ٹھیک ہے نا؟ اتھے بندہ کلاوا لگا، پتہ لگا، کوئی بندہ لگا اساں کلاوا۔ کلاوا لایا ہوا ہے۔ تاں ادھر۔ تو برابر ہی سی نا۔ او تاں دو ملے، تاں کوئی پتہ لگا، کوئی بندہ کسے ملیا ہے۔ ماشاءاللہ، ہور سناؤ؟ اے ماسٹر نے رات نہیں، دو بندے ملے، اساں بندے ہی بندے شامل شمار ہی کوئی۔ اس طرح بندے ہی کلاوے ہی نہ آئے، کلاوے ہی نہ آئے۔ ککڑ کھوالیا ہونا سی، اساں کوئی پتہ لگا اس طرح نا۔ وجہ تو لوکاں نے بچے نا بغار او ادھر، او ماسٹر دا مطلب ہے، یخنی کھانے ادھر تکو، ادھر یخنی کھانے کتھوں آئے؟ اس طرح نے میں سرکاری سکول یخنی کھانے۔ چاچا، یہ جے ماسٹر پڑھاتے سن بچیاں نا۔ سرکاری سکول ہے، یہ ٹیچر ہے۔ میں اس وجہ سنا، تساں یخنی ادھر کھوالی ہے نا۔ ایہہ سرکاری سکول ہے، لمبردار جی، اٹھاں سکولاں نہیں گیا، کدھر نہیں پاس کیتا۔ تے بڑے کیا کرنا؟ سب بڑے ہم نے۔ انہاں پچھو، اس سکول جانے وی رہے، کوئی نہیں جانے رہے؟ ہم چار سکول جانا رہے، چار سکول بدلائے۔ چاچا، یہ جے۔ او گھر والیاں پہجیا۔ ایک منٹ۔ ماں چاچا، یہ جے ماسٹر اے پچھوکا جا بنے ہوئے اسی سکول آخنے رہے۔ سائیں کول پڑھے ہو؟ کونی۔ کیاں؟ آ تاں 10ویں چ گیا، کو بس کری گیا ہاں۔ اگے بریکاں لئی گیا۔ بریکاں لئی گیا۔ کیاں؟ ماسٹر جی کہتے تو ذرا وزن سان زیادہ ہو گیا سی۔ نہیں، دیہاڑی اچھن، سویرا اچھن نا، مڑی بہی جان جناب تکالاں، رات آ کے نہیں ہونا۔ ماشاءاللہ، اساں تکو اے دانی بھائی وی آئی گئے۔ فائنلی سموسے، پکوڑے، کھنجوراں، کھنجوراں پتہ لگنا سعودیہ سے نہ منگوائیاں ہیں۔ سعودیہ توں سپیشل۔ سپیشل۔ عمرہ کرنے سے گئے سو کے؟ جی۔ ماشاءاللہ، انکل وی آئی گئے جی۔ انہاں نی لت جیڑی ہے ماشاءاللہ ٹھیک ہوئی گئی، ہن ٹرنے پھرنے، میں نا دوڑنے۔ ماشاءاللہ۔ دوڑنے نا، میں تکیا گیا، دوڑنے گئے۔ افطاری نا ٹائم کلوز ہے، تے سامان والا جیڑا افطاری نا ہے جی او اچھنا پیا۔ چاچے ہوراں کی روزہ ڈاڈا لگا ہویا، دو دیہاڑیاں نا۔ ماشاءاللہ۔ اے ساری جیڑی کمزوری نہیں ہوئی نا، روزے نی وجہ سے۔ باہر نکلسو نا، نکلنا۔ میں نکلن گیا۔ لگا جا گھر۔ باہر نکلو، باہر۔ گھر لگا جا۔ قسم سے۔ نہ، گھر لگا جا۔ نہ، نہ، گھر نہیں، خالی گیٹا جی جاؤ۔ ابلیس، او صحیح کے ناں ہے اس نا جی؟ جلیل۔ اچھا، جلیل، نہ، جلیس۔ جلیل۔ سر، ناں ہی نہیں سنا، سنا کیا کرا ہونا؟ چاچا۔ ماسٹر جی۔ او پورا ناں کے؟ اے ماسٹر جی۔ پورا ناں کے؟ ماسٹر جی۔ جلیس الحسن۔ اچھا، جلیس الحسن۔ فائنلی افطاری نا سامان جیڑا ہے جی، سارا آئی گیا جی دسترخوان پر۔ اے اساں تکو اے سیب، کیلے، ککڑیاں، امرود، اس بعد پکوڑے، سموسے، ماشاءاللہ۔ تے باقی اساں تکو اے عوام جیڑی ہے جی، او وی ہن بہنی پئی ہے باہر، اذان وغیرہ انتظار کری رہی ہے کہ اذان وغیرہ ہوئے تے پھر روزہ کھولیے۔ تے اے ساڑے چاچا ہور نویں آئے، اے تے کافی پرانے ہوئی گئے، پھر وی چلو اساں آخساں کہ اتھے نویں آئے، ماشاءاللہ۔ اس سڑک تے ہے نویں آئے۔ ہور سناؤ، کے ناں ہے ماڑے چاچے نا؟ ٹھیک ٹھاک جناب، خیر خیریت، اللہ نا احسان۔ کیا ناں ہے چاچے نا؟ محمد صغیر۔ کئی جا سوں؟ اے پڑوسی گمائی نالوں۔ پڑوسی آنے پشوکروں؟ ہاں، ہاں، پشوکروں۔ چنگا۔ پشوکر۔ ہاں، پشوکر۔ ماشاءاللہ۔ پشوکر ہے جی۔ اج ساڑی افطاری چ ساڑے نال چاچا وی موجود ہوسن جی۔ اے چاچا سینئر ہیں زیادہ، او تھوڑے ینگ ہے۔ ماشاءاللہ۔ او ینگ نے، میں جا بڈھا آں۔ اجے پیدا ہی نہ ہویا۔ فائنلی ہن افطاری وغیرہ نی دعا وی ہوئی ہے جی۔ ماشاءاللہ۔ جی ماڑے دوستو، فائنلی دعا شعا ہوئی گئی ہے جی۔ تے ہن اساں کی انتظار ہے، تتنا بجے تے پھر افطاری وغیرہ کرنا۔ تے باقی عوام جیڑی ہے جی، اے لو جی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فائنلی تتنا بجی گیا جی، افطاری وغیرہ کرساں۔ افطاری سے بعد فائنلی اساں تکو اے، چاول شاول وی آئی گئے جی میدان اچ۔ سبھاں سوں پہلوں جا بسم اللہ پڑھی نا، چاچے ہوراں پڑھی اے۔ کیونکہ انہاں جان جیڑی جی کمزور ہے، تے روزہ انہیں زیادہ لگا سی، تے ہن چکن بن گیا، تے بریانی نہ بائی، انہاں پہلوں بائی کندی سی۔ ماشاءاللہ، ہن اساں کھاساں۔ تے اے اتھے صبح نکتی نے بریانی، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، رنگ جا لگی رہیا، او بہت ہی خوبصورت لگی رہیا۔ ہن بس کھانے نی دیری ہے، تے پھر پتہ لگسی ہے کہ بریانی بنتی ہے جی، او کیسی بنتی ہے۔ کھانے والی تھائی پوڑی کنا جی چکن، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ پروردگار عالم، آج دانیال خالد صاحب نے، یا اللہ، یہ جو سالگرہ ہے، اس کی خوشی میں کیک کا اہتمام کیا گیا، اس کو اپنی پاک بارگاہ میں قبول و منظور فرما۔ آمین۔ یا اللہ، تو اپنی رحیمی کریمی کے صدقے، اس ماہ مقدس کی بابرکت گھڑی کے صدقے، یا اللہ، ان کی عمر دراز فرما۔ آمین۔ یا اللہ، ان کو ہر قسم کی زمینی، آسمانی، ناگہانی آفات و بلیات سے محفوظ فرما۔ آمین۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ ہیپی برتھ ڈے دانی بھائی۔ فائنلی کیک شیک کٹن گیا جی۔ بھائی کتنے سال ہو گئے؟ ماشاءاللہ۔ 54 سال ہو گئے، مبارک ہویا نا جی۔ 62, 62. 62۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، کیک وغیرہ اج کٹن گیا جی۔ دانی بھائی اج 50 مکمل ہوئی گئی ہے۔ چل چمچا آندا ہے۔ بڑے بندے تے بڑے چمچا۔ بڑے بندے نال بڑا چمچا۔ اے لو جی۔ لو جی۔ کھولو۔ اے۔ کھولو نا۔ یہ کیا ڈرامہ ہے؟ ڈرامہ کرنا ہے۔ ماشاءاللہ۔ یہ سمجھو۔ ان کا چیک مار۔ جی ماڑے دوستو، اج اساں ویڈیو تکی ہے، یقیناً اساں انجوائے کیتی ہوسی ہے۔ اج اساں گئے ہاں جی بٹھوئی دانی بھائی ہوراں نے گھر، ماشاءاللہ انہاں نے گھر افطاری سی ہے جی، نال ہی انہاں نی برتھ ڈے سی ہے، برتھ ڈے نی مبارکباد دینے ساں گئے انہاں نے گھر۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ انہاں کی لمبی زندگی عطا فرمائے جی، آمین، آمین۔ تے باقی ہن اساں جلے ہاں جی گھر آلی سائیڈ، راستے وچ اندھیرا ہے، رات نا کافی ٹائم ہوئی چکیا ہے جی، تے اساں نی نظر جیڑی ہے جی او وی اگے آ، تے اگے فی الحال جس کی جیڑی ہے کہ فلیش لگی ہے اکھاں وچ۔ تے اج نی ویڈیو دوران کسے قسم نی اگر غلطی کوتاہی ہوئی ہوئے تاں معاف کرے، تے بہت جلد تساں نی خدمت وچ نئی ویڈیو وچ حاضر ہوساں، تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔